Dilito ma modilito. Alhamdulillah, tahiya watiya amiyatotiya talu-talu de mongodula'a mongodula'a, amiyatotiya tanu ma mohile dilito. O wololo hutilawa dilito, ma ohila mongilalo wololo haya'a wawu tanggalo, ma ohila me to bibitu wololo tanggalo ma to hidu tadi. Alhamdulillah, to ololo tanggalo ito mongowutato to sa'ati botiya ma ohila mongilalo tutino jama'ah ito sa'ati botiya. Lalu kita ma o mati ada kati muturagao wawu Hanipa wawu Tidak saat itu dia tahu rumah ya. Alhamdulillah, bahwa ito mongowutato sa'ati botiya ma mongilalo dilito, tutu ma ohila mopo'ayito, ma ohila mongilalo tutino, tutu ma ohila mopo'ayito. Oleh dia menantu mongowutato, to olu lepai suami tutu langgalo, ito dipo ta ilawalo, ma tipe-tipe dalalo, umani polibayalo, paling lomoto tiyo butomulo. Ito dipo tipa liputo, dalalo ma pitu-pitu, wawu ito ta mololo-loloto. Ilibodi, ilibodi, adati limongoli, didu boli-boliya, popopilutulo odiya, ma ilutulo hipakuwa lo tadiya, to hidaya to huliya, adati ma dilito. Uwito u ma pulito wawu uwito u mopo'ayito, toduwolo ito mopo'ayito, toduwolo u mopo'ayito wawu uwito pulito, to babu'alo tuwalo mata-matalo, alihu ma tingalo wawu ma ilawalo, alihu amiyatiya debo mopohilawo mayi, amiyatiya ma amiyatiya to buto lo mota matulo, ibu to amo pomangato, seminan alo to popatato, to umani tanah ito mongowutato, umpiyo wawu hanya ma'aru, Alhamdulillah, amiyatotiya ma talu-talu de mongodula'a mate lo lipu, de mongodula'a lipu. Tehiya botiya de modelo tahiya amiyatotiya tiyo butu-butu helawa lo buhe de lewat tunggudu. Wanu de bolo humotudu tanu ma tolata tunggudu, bolo humayama tanu ta tungulalo, wanu de bolo mo'alo tanu moharapu ilalo. Tebiye pala payi watitinga, lo mongotiyo posuwawa li potohutalu. Amiyatotiya to bibihe lo payu, lo botiya yalihe payu lo bulo motato, tanti pitipulu podi tuwa-tuwato, dulahe tali polo pulolihu, uwito u potarapato, wanu woluwo dile jamani, etinamulati usudara Qur'ani,